Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Foila cúrur mazé ziyán news eriya, yián de asé United Nation or de asé General Assembly hótom ónor baade minister or de foreign minister ókkolor boitók ókkol de asé decór soler de bútore. Tóile Amerikar foreign minister loiyóre, Amerikar de asé zibá Secretary of State, Mister Antony Blinken asé de ibá loiyóre, tóile Thailand or de asé vice president loiyóre, tóile tará discuss goijjé de bútore Bormar mamlare de asé resolving goríbolla buli tarár torfóttu direct zur diyé. Tóile zoldi ekkán solution aní faribólla, zoldi ekkán de asé mamlare resolving gorí faribólla, Bormar mamlar uore Amerika full de asé action ot roiyé de yiánore de asé Thailand ore hoi deháiye Amerikar torfóttu. Yar baade de asé India, Thailand, Indiar de asé foreign minister Joyshankar de Thailand or de asé vice president, tóile tará discuss goijjé. Tóile Bormar mamlare tará yó de asé resolving goríbolla, tóile tará yó de asé mamlare hol goríbolla buli tarár torfóttu de asé zur diyé en hoiyé. Tóile United Nation or de asé Secretary General Mister Antonio Guterres or torfóttu de asé, ibár torfóttu yó tóile human right or de democracy re de asé restoration, restore goríbolla buli, Bormar uore de asé zur diyé. Tóile duniyar expert ókkol ar de asé civil society organization ókkol tarár torfóttu de asé fully Amnesty International óite cúru gorí beggúnottu de asé zur diyé de ki Bormar soler de ehón hálotore de asé ekkán solution aníbolla UN ottu zimmadari asé. Tóile Bormar mazé manúic murder gorér, morer, manúic ókkolore de asé hótom gorí felar. Tóile tará de asé goto June or mazé Bormar mazé mamala soler de yiánor uore General Assembly r zibá niki statement nelail, tóile uggwá resolution nelil, tóile yiánor uore tará de asé point out goríyóre de asé hotá ókkol hoiyé de yián de asé news ot aiccé. Tóile yar baade zaiyóre ziyán news, Amerikar senator ókkol, Amerikar mazé de asé zibá niki Bormar uore uggwá bill, de asé Bormar de asé Act Borma buli hoiyóre zibá niki uggwá bill tóile bonibor accíl. Tóile ibá, tóile zibá Amerikar de asé senator ókkol de congressman ókkol tará de asé inor uore de asé aijja haillar bútore faisala loibolla endilla de asé duniyaittu zur diyé. Tóile Borma Act bill ibáre de asé Amerikar de asé White House ottu senator ókkolor vote or zoriya tóile faisala goríbolla buli tóile zur diyé de bútore óito fare, aijja hailla óito fare. Tóile Burma Act is scheduled to be the Senate of the House. Tóile tará dini yattu de asé, athállo do, óullo do, dini uanottu de asé faisala loibolla tará de asé toiyari óiye en hoiyé. Tóile iín or mazé Amerikar Republican ókkol, Amerikar de asé agor government or de asé Republican or mazé de asé 150 zon foijjonto de asé senator asé taráttu. Tóile taráttu yó oddók senator foijjonto de asé. Tóile tará Burma Act or mazé tará sáth di zaibou de, yiánore de asé tarár zoriya de asé hoi deháiye. Tóile ei hísafe Burmar mazé ar international community ar de asé duniyar expert ókkole hoódde ki zoldi Amerikattu de asé ibáre de asé Burma Act zibá niki de asé faisala ibá de asé on zorurot óiye buliyóre en hoiyóre tará uggwá de asé The Action Network or torfóttu tará de asé congressman ókkolore tará request goijjé, tará uggwá petition o diyé, zoldi de asé ibáre de asé tarár torfóttu siñdhi o foóñsaiye. Tóile The Action Network or torfóttu siñdhi o foóñsaiye ar uggwá petitions, tará sign gorí petition o diyé. Tóile tará Burmar mazé de asé, Burmar lá uggwá noiya kanun banaiyóre action loibolla, endilla uggwá kanun bonibólla, congressman ókkolor hañsé de asé leikké dibou. Tóile yián duniyair de asé pressure beci. America government UN or uore tará de asé zoldi ekkán faisala loi fare fán. Tóile yián de asé, tóile yar baade zaiyóre ziyán news eriya Bormar mazé soledde lorait, revolution zibá soler, ibár mazé 18 September óite 28 September or bútore, 10 dinor bútore 300 ottún aró beci military mari félai diye yiánore de asé Myanmar National Unity Government or Defence Ministry ttu direct tará de asé hoi deháiye.